Si ingo bimi na Golom Bida, ngo Kana district ga soka, ngo Raga nampoma godak. Ngo si pup chukora mentom tana la nul altara to. Pup bobi na len kokam. Bobi emri pa pup sim ne, aka mini kanya abte ne, sipu kon na kendol ka. Birchi birma ui bilem na el go bilgu belo. Chilipu nya ta dolpu ui ta da rui de kala. Abo Tene tosa chimik bunyi dumik anam urum arasa se tela. Chimik bunyi dumik la han bunyi. Abo Tene ka kokak tosa ini ka chir chinten tela. He ini ka kot ara bol kam chin tupa. Ka ago tol kam chin tupa. Hamri re tela. Boso cha dua tas boso ten sibe bi tela. Pomin po dum ti mere nyana. Abo Tene duk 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 ka bobo chaka sela jo. Hu pute langa silam poka sela jo ente. Abo Tene hu pute tingma langa sila boma milim rili ya tela. Tene aji gui na gam. Osi nido to ko hinjiri lu amen na ka sela jo entela. Nido to ko hinjiri lu amen na ma ya be tela. Gute gurga si guda chutum aye menyana Abo Tene gute puje ri sina paga awanen la. Abo Tene ni kitiri ini ise jiri la rayo tanya a uma ngabru la. Kogak ini ken kes ter kal tela. Abo Tene ini kogak ini ken kes ko kaba yolo chine puje. Kod bolo churum mara bolo kubluk tata chimin rukche dobro ike ini kam tokak kengo. Sichi puji ni do pura so ningmi isi ningmi chilu titi tato kes tato. Sichi puji bo so ningmi ni isi jikeng um. Hamne kes ko kabatara. Abo Tene os tukum dum te te porere te bak te hani ko kes ter kula. Abo Tene olo tene kocho pa ta koto heren nen la kola. Nido to ko hinir amen na liya tala. Pumin po te hiketa ma chuna kabo dum ti mine he chi chinya duku. Uyu jamanam budir bodur done yukam budir digdem dimena Abo Tene achung mupa mamol. Uyu jamanam doje baba yapung suri enyemne. Kanam na doje baba yapung suri bo lu te pu go bo gorab la. Abo Tene ini kesena nala nela uyu kibinum dung hulu bo nangko ko ho ajitela. Abo Tene hutu kokko ni kampung bu dudu kokko ho pembe sagla ngari rabrike. Licik like lego leka pono luku yunu sa uma ka tarabriku. Abo Tene me nango ala ai kana kokumalo tene tega te lapa. Pumin pu pote su yilo chune kaba teko. Tupum turuk teko kayane de karalapa si chiri ri dogri ko pata ten si tiri lapa entela. Giti girga si gida moro chutuma ye menya kore na me Abo Tene. Nok ini ke nge bja go nok u nge ma bolo. Si chiri ri dogri ko pada yo ke. Tene tir tir da yo. Diri charam diri lite guti ren guti lite kama be. Ningmi nyi hili ka yala juka. Tene tene tir tir da yo hentela. Hene tene ne inji kam hili nan kama yoko li la kala hentela. Ngi inji sim di yoko lu pakato he chin alama. Aka lelem ne lu paka laknam lu paka na ta alama. Aka bisi nigim ne kodem ne aka lu paka na ta he alama dukup dole nya ta alama dam. Hem tala git gure si gida gang moro tutuma ye menya kore na ma. Ab Ten no pobom tulen ne ka. Uji ne murtak pobom. Chut ne todo dotun tuko pobom tulen ne ka. Hei ne hin hago hingar pobom tulen ne ka. Tulen gala ni ne chacha pobom sotene dinde sorene rabre patene ruchi gurene riblak pobom tulen ne ka. Mesin ne lode hoji sede pobom tulen ne ka. Suni ne bugu pobom tulen ne ka. Hali ne kidi bintu suksu ya miken pobom tulen ne ka. Ikam ne duka pobom tulen ne ka. Erekam nune pobom tulen ne. Pobom hui piko ne. Bisi progress duri chiji pobom hui ne. Teji pupum olem pe, bobi bejak jene pe, yiri kokto jene kokto, yiri ane yiri ne pe, tede ne bla. Abo Ten no murtu peke, ene peke, gara peke, dada peke, pecha gala. Bobi te mud ke, mudi langam tusu sore langam tas public chaila, mudi langam ku sore langam ka machane. Murtu ene peke pulik gala, te yiri ane yiri ne pe, tede gala, mudi gana lava gana. Heperen pa, bobi ga ba jine ga pap ji ka. Laksi pele palen laksi pede, lagle pele palen lagle pede, hene ne ka. Pupu guni, pupu ni, pupu sim ne, pupu gulung pere kang ne. Oro yiri chiri, yiri chiri oro. Yiri ana aka yiri supu jine supu suli gala. Oro aka yiri ana nugu nugu gubli mola. Yiri kuni kam bobi kuni, yiri kora bobi kora pa gala. No aka Abo Ten na aka supu suli na laksi pele suli laksi pele lagla pele se lagla pele her kanat ke. Hem tele ya, Abo Teni tolo hem mochala. Murtu ene peke pubom peke tulen garku, pubom hui peke honyan ana pomo tulen jagarku ni. Pubom hui peke honyan ana pomo tulen Abo Teni murtu ene peke pechala, mude langan tusu pulu chala, sora langan tase public chala kola, mude langan ku macha chala, sora langan ka macha chala ku. Te yiri tiri yiri bajar jine yiri kokso jine kokso jere jag dukuni. Abo Teni jimin jimam tingmin tago juya jimam taya tago ajag riku. Yiri lepo taya jag de. Ro simne bobi gaba jine gaba papa jagar ku. Aka bobi lepo tudu jine lepo tu hai pujar ku. Dur jine. Abo Teni pet tu ka nagri ku, si ka nagri ku. Laksi pele pele laksi pede tu de lakle pele lakle pede tu de gari ku. Si pupem ne, pupu guni rulung no ni pe no ni rekak no. Na yiri chiri yiri chiri yiri nugu juni nugu yiri an are no po gulung wala. Yiri kuni kam bobi kuni gu, yiri koram bobi ko, yiri yoglum bobi yoglum pala. Laksi pole sulen laksi pede lagla pole se lagla pe tu jar ko. Bobi hide pupuri ko. Aka jini hide ra hide dan hide pupuri ko. Niru si aka poroko ochi kama. Poroko ochi hipak sir ko ka. I niru kama niru me hipak sir ko. Alak kama alak hipak sir ko. Ba bobi pide re churu mara bolo aka pipang ho bengang gat ko ngola. Bobi hide pupuri ko ba aka muri lena mabla mabla lena muri lena tuku nibu tele nibu tele nibu tuku nibu he jar ko. Si tele ga nibu lena abu dolo buni kale kale de hung ka bala kam asa jadar buni du pokule hicha jar ko ba. Kudu ke dupu tape bo dupu kale kale de me ata bo toko no si ta sa tisi dupu re sa hicha de kula. Bobi hili ya ko ke ali hi de kula ka. Si teni ga nimi nimi hili nan kau alu ku bo han. Pup sim ham mala chileng ga mala e no bumbu alta kam nyala.